Faa saa tun nan daa nan Yiisa sommir biaŋinba. Tiɔŋ tiaru. A binbeŋ bo sii tee nlee, li-i tee ki a jiit yoo waaminna nan Yiisa daar kur ni? A sii loon Yiisa-ii somm nan-a ni? A sii loon ki a bann Yiisa par ni fanu? Ti kpaŋ taa nan fin somm nan Yiisa ki fit nakinɔ fanu. Daar kur fin too got Yiisa sinii na waaminna, ki jiin buboit na ŋanna ki lin somm-a ki a bann u tumii na. Yiisa sii tee a tumiitɔɔ. Fi-i gorii ki bia gbiin Yennu maan na daar kur, ki fin fit piin. Faa saa tun linba sinsinn tee miat ki boi Yiisa a wun pak nan-a. Linba ki a saa tun munlee tee bariin sinii na. Siab yaa li ŋan fin got sinii maŋ taapauŋ munlee koo muntaa, ki fit ki bann Yiisa mɔbona nan u tumii maŋ fanu. Linba wei muntaa tee jiint buboit na nan barmɔnii nba nyi a par ni. Linba ji wei munna tee pakin nan Yiisa. Pak mɔk faa saa tun nan bona na toonn biaŋinba fin nan leeb binbeŋ. Turimɔ niipoouk nan waa tee barmɔnii ki tur-a, ŋaan betɔ linba kur be a par paak. Ji gotir ki la sɔnii nba ki a sii tuun nan fin nan Yiisa nba pak na. A saa la nan Yiisa siir ki piak nan-a biaŋinba teen-a parpeenn. Jiin yoo waan fin nan Yiisa, ki ŋaan ki u binbeŋ nan u wannu lebit a par, a binbeŋ, a lomm nan a dudukit.